Alora, l'è un signoroto, no? Che el ciapa, el va pa a prima volta su un campo de nudisti, no? Alora el entra dentro a reception, no? E lì el dà qualche informasion, quea de reception che fa: "No, non ci sono problemi qui, si spogli pure, lasci tutte le sue cose sull'armadietto, massima libertà, quello che vuole." Insoma, va ben, ciò, là, se spoia su sto armadieto, lasa tuta quanta la roba, el va fora da reception, un parco imenso, beisimo, pien de alberi, de tuto, fauna, flora, beisimo, na spiagia lunghisima, un mar splendido. Madona, varda che bel che l'è qua, mama mia, ciò, gente nuda de qua, gente nuda de là. A un certo punto l'è che el camina, no? No 'l vede spuntar da drio un albero secoare un toc de gnoca che no finìa pi, mora, mama mia, abronzada, un fisico, mama mia, la varda, ciò, taca a tirarghe l'afar, e via l'afar drit cusì, e ela ghe fa: "Ah, io ti ho capito, ti ho capito a te, ciò, capito? Ti ho capito", lo ciapa pa un braso, lo tira dentro un cespuglio lì, Madona, la ghe dà via na trombada de quei, porco can, a sto tipo, e vien fora dal cespuglio un fià intorcoà, porco d'un can, Madona, ma che bel, ma che bel, ah, me piaxe proprio qua, ah, ma come che se sta ben, oh, mama mia, torne ancora mi, ciò, e el va avanti ancora drio sta pineta lì, no? El va caminando, dopo un fià, camadosca, che mal de pansa, mal de pansa, aver ciapà un colpo de aria, Madona, el varda in giro. Ghe ne moa una, no vien fora un nero da un cespuglio alto 2 metri, co do muscoi par de qua. "Io te capito, capito te." "Ma capìo cosa?" "Io ve l'è capito te." "Ma scusa, varda che te sbaglia, ma capìo cosa?" Lo ciapa pa e rece, porco can, lo strasina dentro de un cespuglio, de un boscheto lì, e ghe dà via na ingrumada sto nero, che madosca. E vien fora dopo un fià tuto capotà, sbarosà, co do rece rose, tuto rose. Madona. E parea un jevero ciapà soto da na machina. Do rece da cocker, Madona, ciapa, el va subito a reception. "Signorina, signorina, me scusi, a me fa el conto, a me fa el conto subito." "Ma scusi, ma vardi che l'è gnanca un'ora che l'è qua, salo?" "Lo so, ma porco can, e me tira na volta al mese, e me vien da scorezar minimo sete, oto volte al giorno, e porco can."